अरे वाह, कसो है? बाबूजी, जाजी आया। बाबूजी, राम राम। खूब खुश रहो, आनंद करो। कई कुंवर साहब, कई हालचाल है? गांव में सब नज है? फसल वसल, भैंस वैंस सब नज, पाड़ा पाड़ी? और वा एक नई भैंस लाया था, कई जणी वा, पाड़ी की पाड़ो? बाबूजी, तमारा आशीर्वाद से है ने, ढाई तीन किलो एकदम छपरो पाड़ो जणी है अपनी भैंस। और खुशी की बात तो तमारे बताऊं कि खाली 1 घंटा में जड़ पटकी दी उने, ज्यादा परेशान नी करे। छोगालाल जी को राम राम। राम राम। छोगालाल जी, अपनी चिट्ठी आई थी गांव से, या आपकी चिट्ठी है। यो आयो तब या चिट्ठी दी गयो। अब हूँ तो पढ़्यो लिख्यो है नी, अब या पढ़वाऊँ तो केका से पढ़वाऊँ, यो नानो भी छोटो है, कई करूँ? बाबूजी, जाजी से पढ़ाओ नी। कुंवर साहब, एक काम थो यार, या गांव से अपनी चिट्ठी आई थी, पढ़ी ने सुनाओ यार, कई लिख्यो जरा इकमें। अरे कंवर साहब, अरे कई हुई, असो कई लिख्यो चिट्ठी में? अरे पर लिख्यो कई है, एकदम रोना मंडी गया यार, कई हो बताओ मत जरा। अरे तम एक काम करो, मैं चिट्ठी दो यार। अरे इनी चिट्ठी में तो लिख्यो कई? कुंवर साहब रोए जई रिया, मका अलग घबराहट हुई री है। कई लिख्यो इकमें, पढ़ो कितने, अपन पढ़्यो लिख्यो भी है नी यार, नाना। अरे, जाजी आया भी? बाबूजी, ई जाजी कई से रोई रिया, हड़का ढेकड़ा की तरह? कई गयो इनका? अरे, एक या चिट्ठी आई है जद से, और इनका दी पढ़ने का, तो एकला ने पढ़ ली, जतका जड़ ले रिया। अब कई मालूम है चिट्ठी में लिख्यो कई है न कई हुयो, कई बताता भी नी हमार तो, ना हमार तो आवा नी पढ़ता भाई कन मकर। नाना, एक काम कर नी, तू भी तो चौथी तक भण्यो है, तू ज पढ़ ले यार। अरे बाबूजी, हूँ चिट्ठी कहाँ से पढ़ दूंगा? हूँ चौथी फेल, हूँ कहाँ पढ़ दूंगा चिट्ठी? अरे तो जसी आवे वसी पढ़, चौथी फेल वाली पढ़ दे, पण पढ़ ही कब? काका जी आज मर गए हैं। हम रो लमई के मतलब लिए हैं, तो तमो के मतलब तुम भी, रमो के मतलब रो लो। बाबूजी, काका जी मरी गया, वी तो रोई लिया न हमारे भी रोना को कियो। वाह भाई। वाह भाई, अरे मारो भाई मरी गया। काका जी गांव में गया, काका जी। नाना, अरे ये। अरे छोगालाल जी, क्या मेहमान आए और छोगालाल जी रो रहे हैं, क्या बात ये तो? अरे छोगालाल जी, ओ छोगालाल जी। अरे हाँ मार साहब। क्या बात क्या है, रो क्यों रहे हो सबके सब? अरे मार साहब, रोवा नी तो कई करा, मां भाई मरी गयो। छोगालाल जी, एक बात बताइए, आपको पता कैसे चला कि आपके भाई मर गए? मार साहब, कई बताऊं, या चिट्ठी है न, या जवाई न पढ़ी, तभी तो रोना मंडी गया। या नाना न पढ़ी न बता, इकमें लिख्यो है कि मारो भाई मरी गयो, आज मरी गयो, न उने कियो तम रोई लो, हम भी रोई लिया। जमाई साहब, आपने ऐसा चिट्ठी में क्या पढ़ लिया कि आप रोने लग गए अचानक? हूँ कई बताऊं मार साहब, मारी तो खाली हूँ जानू है कि मका तो पढ़ता नी आवे। ई कई मालूम क्यों रोई रिया है। हूँ तो ओका वास्ता रोई रियो कि पढ़ता नी आवे मका तो। अरे यार छोगालाल जी, लाइए वो चिट्ठी मुझे दिखाइए, जो चिट्ठी आई है। चिट्ठी दीजिए मुझे, चिट्ठी दीजिए। मार साहब, क्या है चिट्ठी में? छोगालाल जी, न तो इसमें कोई मरा है और न किसी ने रोने का बोला है। आपके काका जी अजमेर गए हैं और उन्होंने रुई खरीदी है और उन्होंने आपसे भी बोला है कि आगे की तैयारी के लिए रुई खरीद लें। अरे मार साहब, ये जमाई साहब ने या पढ़ी चिट्ठी, तो ये तो रोवो, कई बतायो नी। हूँ तो अनपढ़ देखो, और यो छोटो नानू जावे नी स्कूल। अब यो जहाँ तक भण्यो पढ़ो, इने यो पढ़ीन बतायो मका तो। छोगालाल जी, आज आपके घर में जो हुआ, आप समझ रहे हैं इससे आपको क्या शिक्षा मिलती है? हाँ मार साहब। इसमें बच्चों को पढ़ाना लिखाना कितना जरूरी, आप समझ पा रहे हैं? आज यदि आपके घर में कोई भी पढ़ा लिखा होता तो ये जो रामायण हुई या जो पूरी कहानी आपके घर में गढ़ी गई, ये नहीं होती बिल्कुल भी। अच्छा अच्छा, पण मार साहब, बात ये है कि अभी तो घोड़ा का घोड़ा हुई गया न हूँ भी बूढ़ो हुई चल्यो। अब कई पढ़ाई हमारे से, शर्म आ जाओ नहीं जी। नहीं नहीं नहीं, छोगालाल जी, आप तो मेरे से उम्र में बड़े हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि शिक्षा की कोई उम्र नहीं होती। आप कभी भी पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, आप भी पढ़ सकते हैं, आपका बच्चा पढ़ सकता है, ये छोटे वाला पढ़ सकता है, यहाँ तक कि घर की बहू बेटियां भी पढ़ सकती है। छोगालाल जी, इस पूरे वाक्य में मैं तो इन बच्चों को और आपसे एक ही बात कहूंगा कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब और खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब। वैष्णव जन तो